Wih, lamak lai kaliang-kaliang dibali anak rang Koto Tuo. Bia Bang Panjul Uye bakulik kaliang, tiok dicaliak mani juo. Dipilih, dipilih. Oke, sanak, kami kebetulan antah rasaki nan sadang elok, sadang rancak bungo kambang, jalo taserak ikan tibo, tibo wakatunyo. Tu malah tibo sajo urang bakunjuang ka tampek kami, iyo, ka tampek Karitiang Sinema. Dikunjungi oleh Panjul Uye. Kini penampilannyo agak beda saketek, sungguhnyo agak marantiang, tapi hatinyo tetap elok, tetap luruih seperti tiang nan nyo panjek. Iya, iya. Dan juga dihadiri Rian Pita, ya. Nama asli siapa? Urian Novita. Ah, Urian Novita. Iya, ditemani oleh dua orang, sia namo ko ndak tahu, antah pandampiang, antah ajudan, ndak tahu. Iko urang bakuliliang. Iya. 7 tahun tu memang ndak ado raso. Ambo yang rumah awal kan ndak ado raso. Ndak ado raso. Tapi 3 bulan batamu tu langsung jadi. Kalau ka jodoh gitu. Iya, iya. Betul, Don? Iyalah, Mak. Ah, tu. Ah, lintah. Bali goreng satu ni. Iyo, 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 iyo. Kecek Nita tadi alah dibali karak kaliang. Iya. Kalau dimakan mani juo. Betul. Itu kan. Walaupun Bang Panjul Uye bentuknyo kaliang, tapi hatinyo sulik takok. Iya. Hah? Kamu apa itu? Beda. Kamu. Langsung aja sampai nanti. Enggak, sesuainya apa tu, abe-abe. Abe-abe tu samo jo Midun tadi, ya. Seperti kuah. Ndak apa lanjut. Ah, jadi. Sungguah lamak minum kopi. Walaupun awak tadi ndak dapek, karena talambek datang kan. Itu kan harusnyo dibuek jo. Iyo, iyo. Jadi ka kopi kini lai. Udah teh. Oh, teh. Anita lah teh, bah. Teh. Teh ko lamak. Hah? Ah, suku lah lu. Suku. Oh, suku. Suhu. Oh, suhu. Mas suhu. Cie, sabalah talingo, gai. Iya, suhu, suku. Lamaknyo teh manih Mak Itam. Dimakan goreng saungguak. Iya. Walaupun bantuak kami baduo ka alam. Iya. Tapi di sampiangnyo ado petunjuk. Di sampiang ado petunjuk. Iyo, petunjuk. Iya, ado petunjuk. Agiahlah petunjuk saketek. Saketek lah. Iya. Alah. Saketek, Cik Pandu lah, Cik Pandu lah duduk dah. Duduk lah. Iya, Cik Pandu lah. Tuka irama lah. Tuka irama lah. Iya. Irama dendang, ko irama salawat, irama rabab tadi. Iya. Irama dendang lah. Irama dendang lah. Iya. Ah, apa irama dendang? Ko Suayan, gai. Ko pasam mola, gai. Pasam mola, gai. Atau surang-surang lah tadi, ya. Iya. Iya. Dah Panjul lah, Lura. Tapi lah penutup. Penutup. Iya, closing lah. Tandonyo kami baraja pantun kan, Ita. Iya. Itu misalnya kami pantun bisa. Action. Penutup kan? Iya, penutup. Ampun baribu kali ampun, ampunkan kami dek urang banyak. Ampunkan kami dek urang banyak. Tekan tengah, Dek. Ulang, ulang. Eh, Bang Ujun. Mau apa itu? Jan kecean deh, salah ngomong. Lah, tekan lah tu kiri merah. Eh, lah lupo lo. Lah, tiga, dua, action. Hop, tak. Ampun baribu kali ampun, ampunkan kami dek urang banyak. Ampunkan kami dek urang banyak. Jari sapuluah kami susun, mamintak maaf banyak-banyak. Mamintak maaf banyak-banyak. Kamarilah, ado awak, Pak. Iya. Baa kok kito minta maaf banyak-banyak, padahal kito ko batigo, padahal ko kito batigo. Jadi, Mak. Jawek jujur. Jawek. Kami batigo minta maaf. Kami batigo minta maaf. Iyo, iyo, iyo lah minta maaf. Iyo, ka dunsanak nan banyak nan ko. Walau ndak suko, sukokan juo. Walau sanak banci, jan dibanci juo. Kami kini ko ka mode-mode ko je nyo. Iyo. Iyo. Aku kan tengok ke mana. Tak ada. Aja lah. Konten hari kini ko, konten bapantun-pantun. Bapantun-pantun. Iyo, bapantun-pantun. Iyo, iyo, iyo. Basamo urang lah esok bapantun. Iyo, iyo, iyo. Kalau ambo kan acok biaso ambo bacarito-carito. Iyo, iyo. Kan carito-carito. Pas tapek urang bapantun, kito harus pandai pulo bapantun. Iyo, iyo, iyo. Sasuai jo pantun urang tadi, kok jadi ka Bukittinggi, ndak, Padang Panjang jadi juo. Kalaupun ndak pandai-pandai bana bapantun banyak-banyak kini, penting dicubo-cubo juo. Oh, iyo, ah, iyo, betul, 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 betul. Lah, tutuik je lah. Ah, tutuik lah. Ambo tutuik lah, dunsanak. Iyo. Ah, itu mah. Jadi panutuik dari kami ko ah. Iyo. Kok ado salah jo jangganyo, kami minta maaf tadi ko mah. Iyo. Ah, jadi caritonyo mah, bak pantun urang lamo wakatu kito sekolah. Iyo. Pisang, pernah sekolah? Pernah sekolah dulu. Tapi dak tamaik doh. Sekolah, pernah sekolah. Iyo. Pisang ameh baok balayar, masak sabiji dalam peti. Batua. Utang ameh dapek dibayar, utang budi dibaok mati. Iyo. Ingek, sanak. Iyo. Ingek. Ingek, ingek, ingek. Jelas, jelas, jelas. Jelas, jelas. Anau ketek saganyo rapek, kurang randah tolong runduakkan. Iyo. Kami ketek kurang pandapek, nan kok salah tolong tunjuakkan. Batua sangaik tu, sanak. Duo kali anau ko rapek, rapek nan mintak dirunduakkan. Dek kami sabagian ko ado nan gaek, eh. Kok nan salah je tolong tunjuakkan. Oh, iyo, betul. Di awak nan keteknyo. Iyo. Anau kacik, anau di banda, kalau rabah tolong runduakkan. Iyo. Dek kami ketek, dek kami ado nan gaek, ado nan ketek, kalau salah dalam baraja, iyo, tolonglah tunjuakkan. Iyo, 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 iyo. Lah. Oke, baiklah, dunsanak. Itulah tadi penampilan kami. Sikapnyo sabanta jadi. Iyo. Tanpa digarap-garap, itulah kenyataannyo. Bah, jadi yo seperti ikolah. Iyo, ke situ kamera yo. Kalau ndak rancak, rancakkan sajo. Iyo. Karena ko tanpa disetting-setting. Iyo. Begitulah kejadian. Aduh. Tadi tamu kan mangecek, ambo ka tamu ka tampek Mak Itam. "Oh, silakan. Jan sagan, jan babaok goreng lah, Pak." Iyo. Rupanyo dibaoknyo goreng. Ah, itu tando. Itu tando. "Mak, jan disediakan kopi lo, Mak." Iyo. Kini disediakan. Iyo. Ah, ambo sangko surang ciek baduo tadi, rupanyo datang madam Mimi. Iyo. Tarimo kasih banyak-banyak. Iyo. Tarutamo bana kapado penonton di mano pun barado. Iyo. Sarik batamu jarang basuo, Uye jo Urian. Kami. Urian Pita. Itu yo. Iyo, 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 iyo. Ko tangan bako balik ko. Iyo, tetap minta maaf. Kalau dalam awak mangecek harus beko. Jadi, kalau salah urang tahu, maaf gitu. Iyo. Indak ko sia ko? Ko sia? Nadia. Nadia. Siapa? Iyo, Nadia. Nadia Azmi. Nyo mama ndak ado makan-makan doh, iyo, tapi dimakannyo juo. Iyo. Oke, Jul. Oke, oke. Oke, terima kasih. Siap, siap, siap. Apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ndak salam olahraga. Ndak salam olahraga. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silaturahmi itu rancak. Iyo. Rancak awak basilaturahmi itu. Iyo. Banyak pangana awak. Lah, banyak. Tukar-tukar pikir. Jan sampai putuih silaturahmi, iyo, badoso kadang, Pak. Iyo, batuka-tuka pikiran, batuka-tuka pandapek, iyo, batuka-tuka minum. Iyo, iyo. Bialah, assalamualaikum, dia, Pak. Ndak di-close doh, yo? Ndak ko, mangecek biaso. Ko di lua konten ko. Iyo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.